ܟܝ ܐܢ ܐܘܝ ܟܐܢ ܒܪܢܝ. ܐܠ ܦܪܩ ܗܠ ܘܚܒܒܘ. ܘܠܟܘܬ ܘܠ ܠܓܘܪܒܐ ܡܐ ܒܝܢ ܠܥܝܢܝܢ. ܠܝܫܪܝ ܫܪܝ ܠܫܗܕܘ. ܘܠܝ ܥܝܐ ܥܝܐ ܬܒܝܗ ܠܝ. ⴰⵎⵙⵙⵉⵏⵉ ⵏ ⵉⵍⴳⵎⴰⴹⵏ ⵏⵖ ⴷ ⴰⵄⵉⵙⴰⵡⵉ ⵉⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵖ ⵉⵎⵓⵣⵣⴰⵍ ⵏ ⵜⵓⴼⵔⴰⵡⵜ ⵍⵍⵉ ⴽⴽⴰⵏ ⵉⴳⵔⴰⵡⵏ ⵏ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵊⴰⵎⵄ ⵍⴼⵏⴰ. ⵜⵉⵎⵓⵍⴰⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵉⵙ ⴷ ⵃⵛⴰⵔ ⴷ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⵏⵏⵙ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⴳⴰⵏ ⵏⵣⵣⴰⵣ ⵜⴰⵎⵓⵙⵙⵏⵉ, ⴰⵔ ⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵜⴰⴳⵔⴰⵡⵜ ⵣⴱⵉⵏ ⵓⴽⴰⵏ ⵉⵙⵎⴰⵇⵇⴰⵍⵏ ⵖⵔ ⵉⵡⵙⵉⵡⵏ ⵏⵖ ⴷ ⵜⵉⴽⵣⵉⵡⵉⵏ ⵜⴰⵔⵎⵙⵓⵜ ⴰⴷ. ⵜⴰⵔⵎⵙⵓⵜ ⴰⴷ ⵎⵓⵙⵙⵓⵜⵏ ⵉⵎⴰⵢⵓⵣⵏ ⵉⴳⴰ ⵜ ⵄⴱⴷ ⵍⵍⴰⵀ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵍⵍⵉ ⵙ ⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⵔⴰ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵉⵇⴰⵔⵉⴹⵏ ⵍⵍⵉ ⴰⵙ ⴰⴽⴽⴰⵏ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵛⴽⴰⵏ ⵙ ⵉⴳⵔⴰⵡⵏ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴷ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉⵏ, ⵍⵍⵉ ⵙⵙⵓⵔⴰⵢⵏ ⵜⴰⵙⴰ ⴷ ⵜⵖⴰⵔⴰ ⵏ ⵉⵄⵉⵙⴰⵡⵉⵏ ⵏⵖ ⴷ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵜⵏ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ ⴰⴱⵍⴰ ⴷⴷⵓ ⵡⴰⵏⵓⵏ ⵏ ⵜⵎⵙⵙⵔⵓⵜ ⴷ ⵓⵙⵟⵓⵙ. وشوف فيا، إلا عييتي غادي نعطيك البيض وغادي نعطيك الماكلة ديالك بزاف، وتهز وتشجع على ولدي عسيبك عالية، يلا شوف، ربي يهديك السياف، ربي يهديك. عرفتي دابا شكون هو العيساوي؟ ⵉⵙ ⴱⵄⴷⴰ ⵜⵙⵙⵏⵜ ⵎⴰ ⵉⴳⴰⵏ ⴰⵄⵉⵙⴰⵡⵉ? تيكون أول مرة من جدو. ⴰⵄⵉⵙⴰⵡⵉ ⴰⵔ ⵜ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ ⵢⴰⵏ, ⵜⵉⴽⴽⵓⵙⴰ ⵣⵖ ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏⵏⵙ ⴷ ⴱⴰⴱⴰⵙ ⵍⵍⵉ ⴷⴰⵔⵙⵏ ⵓⵎⵣⵔⵓⵢ ⵖ ⵜⵄⵉⵙⴰⵡⵉⵜ. تيكونوا متورخين عيساوة وتتكون ديك بحال نقولوا ⵣⵓⵏⴷ ⵉⵖ ⵏⵏⵏⴰ ⵢⴰⵏ ⵓⵏⴰⵥⵓⵕ ⵓⵎⴰⵔⴳ ⵉⵙⵙⵓⵙⵎ ⵜ ⴰ ⵉⵜⵜⵉⵔⵉⵔ. ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜ ⵢⴰⵏ ⴰⵔ ⴷⴰⵔⵙ ⵜⵜⵉⵍⵉ ⵜⴰⵢⵔⵉ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵍⵍⵉ ⵉⵔⴰ. كل واش عاشق، ديك الموهبة باش يخدم عاشقها. ⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⴳ ⴰⵄⵉⵙⴰⵡⵉ, ⵎⴰⵢⴰⵏⵏ ⵉⵔⴰ ⵜ, ⵜⴳⴰ ⵜⴰⵎⴽⴼⵉⵜ ⵣⵖ ⴷⴰⵔ ⵕⴱⴱⵉ. من عند الله. ⴰⵄⵉⵙⴰⵡⵉ ⵖⵉⴽⴰⵏ ⴰⴼ ⵉⵜⵜⵓⵜ. راه هكاك مضروب تا هو، راه شتي العيساوي، والله لا. ⵜⵙⵙⵏⵜ ⴱⵄⴷⴰ ⴰⵄⵉⵙⴰⵡⵉ, ⴰⴷ ⴰⴽ ⴳⴳⴰⵍⵍⵖ ⵙ ⵜⴳⴰⵍⵍⵉⵜ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵢⴰⵏ, ⵎⵔⴰ ⴷ ⵉⵙ ⵓⵔ ⵉⵜⵜⵓⵜ ⵖ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙ, ⴷ ⴽⵛⵎⵏ ⵜ 140 ⵏ ⵍⵎⵍⵓⴽ, ⵍⵙⵉⵏ ⵜ, ⵓⵔ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ ⴰⵄⵉⵙⴰⵡⵉ. يلا كان عيساوي ولا هرب لك لتعيساويت، واش هي الهبيل؟ ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵖⵡⴰⴷ ⵔⴰ ⵎⵓ ⵜⵜⵉⵏⵉⵜ, ⵜⴰⵛⵜⴰⵜ, ⵜⴳⵜ ⵍⵎⵊⴷⵓⴱ, ⴷ ⴰⵔ ⵜⴽⴽⴰⵜ ⵜⴰⵍⵍⵓⵏⵜ, ⵏⵖ ⴷ ⴰ ⵜⵛⵜⵜⴰⵜ ⵉⴼⵔⴳⴰⵏ ⴷ ⵊⵊⴰⵊ, ⵏⵖ ⴷ ⴰ ⵜⵜⴰⵎⵥⵜ ⵉⵍⴳⵎⴰⴹⵏ. ⵀⴰ? ⵉⵡⴰ ⵙⵡⵉⵏⴳⵎ ⴷⵉⵜⵉ. ولا قبض الحناش. فكر معايا، هاد العيساوي. ⴰⵄⵉⵙⴰⵡⵉ ⵍⵍⵉ ⵉⴼⵍⵏ ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ, ⵉⴼⵜⵓ ⴰⵔ ⵉⵏⵇⵇⴰ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⵙ, ⵉⴼⵜⵓ ⵙ ⴷⴰⵔ ⵙⵙⵎ. ومشى هو تيقتل ليه في راسو، مشى للسم. وعيساوة ⴰⴷ ⵓⵔ ⵜⵖⴰⵍⵜ ⵉⵙ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⴳⴰⵏ ⵉⵄⵉⵙⴰⵡⵉⵏ ⵢⴰⵏ, ⵜⵉⵏⵉⵜ ⵖⵡⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⴰⵄⵉⵙⴰⵡⵉ. كاين عيساوي ديال الفلوس. ⵍⵍⴰⵏ ⵉⵄⵉⵙⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵉⵇⴰⵔⵉⴹⵏ ⴷ ⵡⵉⵏ ⵜⵎⵍⵙⴰ. والتوجيهة، تتفهم؟ ⵉⵄⵉⵙⴰⵡⵉⵏ ⵏⵉⵜ ⵏ ⵍⵎⵄⵇⵓⵍ ⵀⴰⵏⵏ ⴷⵔⵓⵙⵏ, ⴳⵉⵙⵏ ⵖⵉⵔ 10 ⵏⵖ ⴷ ⴰⴽⴽⵯ ⵏⵉⵜ ⵜⴰⵎ. عيساوة وكاع ما ⴰⵄⵉⵙⴰⵡⵉ ⵓⵔ ⴰⴽⴽⵯ ⵉⵙⵙⵉⴳⵓⵜ ⵖ ⵡⴰⵡⴰⵍ ⴰⵔ ⴽⵉⵖ ⴽ ⵉⵙⵙⵏ. تعرفو. ⵀⴰⴷ ⵉⵄⵉⵙⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⴳⵉⵔⴰ ⴰⴷ ⴳⴰⵏ ⵖⵉⵔ ⵡⵉⵏ ⵜⵡⵍⵍⴰⴼⵉⵏ. وعيساوة ديال هاد الخرطة وخلت تشوف انت ديال التصوير ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵙ ⵜⵏⵏⴰ ⵢⵎⵎⵉ, ⵉⵄⵉⵙⴰⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵣⵎⵣ ⴰⴷ ⴳⴰⵏ ⵖⵉⵔ ⵡⵉⵏ ⵜⵚⴰⵡⵕ. ديال les photos. ⴰⵛⴽⵉⴷ ⴰⴷ ⴽ ⵚⵡⵡⵕⵖ, ⴳⵖ ⴰⴽ ⴰⵍⴳⵎⴰⴹ ⵖ ⵓⵎⴳⴳⵔⴹ ⵏⵏⴽ, ⴷ ⵜⵣⵔⵉⵜ ⴷⴰⵔ ⴱⵓ ⵢⵣⴰⵄⴹⴰⴹ. خرج من حدا القرد، دوز من حدا. ⴼ ⵉⵏⵢⴰⵜⵏ ⵏ ⵍⵖⵉⵟⴰ ⴷ ⵉⵃⵡⴰⵛⵏ ⵏ ⵜⵍⵍⵓⵏⴰ ⴰⵔ ⵜⵜⵓⴼⴼⵏⵜ ⵜⴱⵍⴰⵏⴽⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵄⴱⴷ ⵍⵍⴰⵀ, ⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⴱⵉⴷⴷⴰⴷⵏ ⵉⵍⴳⵎⴰⴹⵏ ⵙⵎⵓⵜⵜ ⵜⴳⵏⴰ ⴰⴷ ⵇⵇⵙⵏ. ⵙ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵉⵏⴷⵓⴷⵓⵢⵏ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⴰⵔⵎ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵉⵙⵎⵓⵎⵎⵉ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵖⴰⵎⴰⵏ ⴳⴰⵏ ⵉⵎⴰⴽⴰⵢⵏ ⵍⵍⵉ ⴷ ⵉⵍⴷⴷⵉⵏ ⵜⴰⵖⴹⴼⵜ ⵏ ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ. ⵎⴰⵛ ⵉⵙ ⴰ ⵏⵉⵜ ⵙⵙⴼⵍⵉⴷⵏ ⵉⵍⴳⵎⴰⴹⵏ ⵉ ⵜⵍⵍⵓⵏⴰ ⴷ ⵉⵏⵢⴰⵜⵏ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵓⵔ ⵟⵟⴰⴼⵏ ⵉⵎⵣⴳⴰⵏ? ⴷ ⵉⵙ ⵥⴹⴰⵕⵏ ⵉⵍⴳⵎⴰⴹⵏ ⴰⴷ ⵎⵎⵓⴽⴽⵙⵏ ⵡⴰⴽⴰⴹⵏ ⴰⴷ ⴳⵉⵏ ⵉⵎⵉⵣⵉⵜⵏ ⴼ ⵓⵄⵉⵙⴰⵡⵉ? ⵏⵖ ⴷ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⵉⵙⴽⴰⵔ ⴷ ⵉⵎⵓⵙⵙⵓⵜⵏ ⵓⵔ ⴳⴰⵏ ⴰⴱⵍⴰ ⵉⵏⴷⵓⴷⵓⵢⵏ ⵎⴰ ⵙ ⴰ ⵉⵙⵖⴰⵍ ⵉ ⵉⵎⴰⵏⵏⴰⵢⵏ ⵉⵙ ⴷ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⵏⵏⵙ ⵜⴽⴽⴰ ⴼ ⵉⵎⵉⵣⵉⵜⵏ ⵏ ⵉⴼⴰⵖⵔⵏ ⴰⴷ? ⵙ ⵜⵎⵔⵏⵉⵡⵜ ⵏ ⵡⴰⵙⵉⵢ ⵏ ⵉⵍⴳⵎⴰⴹⵏ, ⴰⵔ ⵉⵙⵡⵓⵔⵉ ⵄⴱⴷ ⵍⵍⴰⵀ ⵖ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵓⵙⵙⴰⵙⴼⵔ ⴰⵎⵙⵡⴰⴹ. لالة، السلام عليكم. ⵜⵓⵔⴷⴰ ⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵎⴰⵙ ⴳⴰⵏ ⵉⵙⴰⵏⴰⵏ ⵏ ⵉⵍⴳⵎⴰⴹⵏ ⵉⵄⵉⵙⴰⵡⵉⵏ ⵉⵜⵜⵎⴰⵙⵏ ⵉ ⵜⴳⵯⵣⴷⵉⵜ ⵏ ⵄⵉⵙⴰⵡⴰ ⵍⵍⵉ ⵉⵜⵜⴽⵓⵙⵓⵏ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⵏ ⵛⵛⵉⵅ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵓ ⵄⵉⵙⴰ, ⵢⵓⵊⵊⴰ ⵜⵏ ⴰⵔ ⵜⵜⴼⵍⴰⵙⵏ ⵙ ⵜⵥⴹⴰⵕⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⴼ ⵓⵊⵓⵊⵊⵉ ⴷ ⵓⵙⵙⴰⵙⴼⵔ. ⵍⵍⵉⵖ ⵉⵙⵙⵏ ⵄⴱⴷ ⵍⵍⴰⵀ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⵎⴰⵙ ⵢⵓⴹⵏ ⵢⴰⵏ ⵖ ⵜⴰⵡⵊⴰ ⵏⵏⵙ, ⵉⴷⴷⴰ ⴷⴰⵔⵙ ⴰⴷ ⵜ ⵉⵙⵙⴰⵙⴼⵔ, ⵉⵙⵙⵉⴼⵙⵓⵙ ⴼⵍⵍⴰⵙ ⵜⴰⵎⴰⴹⵓⵏⵜ. السلام عليكم. أودي. لا إله إلا الله. بغيناك تنعس الساعة. لا إله إلا الله. راه قالت لي الولية راك مريض. ⵜⵏⵏⴰ ⵢⵢⵉ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⵎⴰⵙ ⵜⵓⴹⵏⵜ ⴷ ⵜⵔⵎⵉⵜ ⵢⴰⵏ ⵉⵎⵉⴽⴽ. غادي نديرو لك السبب. ⵔⴰⴷ ⴰⴽ ⵙⴽⵔⵖ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵏ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ, ⴷ ⵏⵏⴰ ⵉⵖⴰⵎⴰⵏ ⵔⴰⴷ ⵜ ⵏⵔⵊⵓ ⵖ ⵕⴱⴱⵉ. مسكين هذاك السي فلان عبد القادر. ⵉⵏⵏⴰ ⵢⵢⵉ ⴱⵓⵊⵎⵄⴰ ⵎⴰⵙ ⵄⴱⴷ ⵍⵇⴰⴷⵔ ⵢⵓⴹⵏ, ⴷ ⵎⴰⵙ ⵉⴳⵯⵏ 10 ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⴰⵢⴰⴷ. هو طايح. ⵎⴰⵏ 10 ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ? ⵓⴳⴳⴰⵔ, ⵓⵔ ⵜⴰ ⵉⵍⴽⵎ ⵍⵄⵉⴷ. حسيت براسك. ⵜⵙⵙⴰⴽⴰⵜ ⵙ ⵉⵅⴼ ⵏⵏⴽ. الله يداويك. ⴰⴷ ⴽ ⵢⴰⵊⵊ ⵕⴱⴱⵉ. الله يعافيك. آ رجال الله، آ مالين النوبة، آ مالين التوبة. ⵉⴳⴰ ⵄⴱⴷⵓⵍⵍⴰⵀ ⴰⵙⴰⵏⴰⵏ ⵏ ⵉⵍⴳⵎⴰⴹⵏ, ⵉⴳⴰ ⴰⵎⵙⴰⵙⴼⵔ ⵍⵍⵉ ⵉⵊⵊⵉⵊⵊⵉⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴷ ⵉⵎⵓⴷⴰⵔ ⴷ ⵓⵙⵎⵉⵜⵔ ⵏ ⵜⵔⵥⵉ, ⴷ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⴽⴽⵙ ⵓⵅⵙⴰⵏ, ⴷ ⴰⵔ ⵉⵙⴽⴰⵔ ⵎⵏⵏⴰⵡⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ, ⵉⵏⵏⴰ ⵖ ⵉⴳⴰ ⴰⴼⵓⵙ ⴰⵔ ⴳⵉⵙ ⵜⵜⵉⵍⵉ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ. أنت هو الرحيم. ⵉⵖ ⴰ ⵉⵙⵎⵎⴳⵔⵓ ⴰⵔ ⵉⵙⵙⴳⵓⵜ ⵖ ⵜⵖⵔⵉ ⵏ ⵜⵎⴳⵔⴰⵡ ⴷ ⵡⵓⵍⵖⵓⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⵏⵓⵎⵎⵍ ⵉ ⵉⵎⵓⴹⴰⵏ ⵎⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵉⵔⵡⴰⵏ ⵖ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔⵏ. يا الوالدين، آ مالين النوبة كاملين حضروا وغيروا، وانت يا ربي على كل شيء قدير. الله يجيب لك راحة الله. يلا، راه داك نسالك خرج، نسالك خرجوا مزيان، خرجوا مزيان. آ مالين النوبة، آ مالين التوبة، الداخلين الصورة، الخارجين الصورة. عليكم توكلنا وعليكم تنسكنوا هو المقصود. ⵖ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵉⴽⴽⴰⵍ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰ ⵢⵉⵍⵎ ⵏ ⵓⵍⴳⵎⴰⴹ ⵢⴰⵏ ⵖ ⵉⵙⵉⵍⵉⵜⵏ ⵏ ⵉⵙⴳⵓⴳⵓⵜⵏ ⵏ ⵜⵉⵊⵓⵊⵊⵓⵜ ⵏ ⵉⵙⵏⵓⵎⵍ ⵏ ⵉⵎⵓⴹⴰⵏ. ⵙ ⵖⵎⴽⴰⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵉⵔⵉⵔⵏ ⵏⴳⵔ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔⵏ ⵉⵎⵙⴰⵡⴰⴹⵏ ⵣⵓⵏ ⴷ ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵜⵜⵉⵍⵉⵏ ⵖ ⵓⵊⵓⵊⵊⵉ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ. ونهار الثالث غادي تحرق هذا مع هذا. ⵉⵙ ⴳⴰⵏⵜ ⵜⵎⴳⵔⴰⵡ ⴰⴷ ⵉⴳⴳⵉ ⵏ ⵉⵙⴳⵓⴳⵓⵜⵏ ⴰⴷ ⴰⵙⴰⴼⴰⵔ ⵙ ⵜⵉⴷⵜ? ⵉⵙ ⵔⴰ ⵢⵓⵎⵓ ⵓⵥⵥⵍⵓ ⴷ ⵡⴰⵙⵙ ⵏ ⵄⴱⴷⵍⵇⴰⴷⵔ ⵖⴰⵔ ⵙ ⵉⵡⴰⵍⵉⵡⵏ ⵏ ⵄⴱⴷⵓⵍⵍⴰⵀ ⴷ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵉⵙⴽⴽⵉⵔⵏ ⵏⵏⵙ? يبات عند راسك 3 أيام، نهار كمال 3 أيام بتحرقو مع هذا تبخر به هذا. كمال 3 أيام. كمال 3 أيام. وعيط على الواحد القهار الرافع السما بلا عماد، تيبيتها في شان ويصبحها في شان، هو سبحانه عظيم الشان. سير الله يجيب لك الشفاء والعفو، سير الله يخفف عليك ما نزل، بجاه القرآن وعلى من نزل، سيدنا محمد يا الكرام، تتفرح به الآخرة والدنيا. حتى الله يجعل محنتك تصدق لك راحة، الله يجعل البكية اللي بكيتي تولي لك فرحة. آ سير الله يجعل سيدي ربي يطبق أكيد. كبروا صغار يا ربي يطبق، يا ربي راني حداه. يا ربي تشافيه، يا ربي تعافيه. قلت لي سير الله يجعل داك الهول ديالك يترفد كيما ترفد دخان السحور. سير الله يجعل مرضك يترفع كيما ترفع دخان السحور. سير الله يكسي عراك. كنت تيصحاب واش عراك هو الكسوة. سير الله يكسي عراك من الداخل. داك الداخل تعرى، سير الله يكسيه ويجزيه ويبعد منه ذاك شياطين الجن وشياطين الإنس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سير خليتك بخير وعلى خير. سير خليتك بخير وعلى خير. سير الله يجعل دواك سيدي ربي. عقل هاد الشي اللي قلت لك، عقلت عليه للا فاطمة؟ والله يعاوننا ويعاونك. الله يجعل ربي يجعلنا أجرنا لله، يخلصنا الله. لا إله إلا الله. راه عنده البركة، راه عنده البركة، مجدوب، راه عنده البركة. حنا عائلة عيساوة أصيلين بغداديين، حنا في الأصل. ⵏⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⴰⵡⵊⴰ ⵉⵄⵉⵙⴰⵡⵉⵢⵏ ⵉⴱⵖⴷⴰⴷⵉⵢⵏ. ⵉⴳⴰ ⵎⵓⵍⴰⵢ ⵄⴱⴷⵍⵇⴰⴷⵔ ⵊⴷⴷ ⵏⵏⵖ, ⵏⴳⴰ ⵉⵏⴳⴱⵉⵡⵏ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ. الوالدين، الوالد عندي نيت أنا، با ولا جدي الله يرحمهم. ⵉⴷ ⴱⴰⴱ ⵏⵏⵖ ⴷ ⴱⴰⴱⴰⵜⵏⵖ ⵎⴰⵢⴰⴷ ⴰ ⵉⴳⴰ ⵍⴰⵚⵍ ⵏⵏⵙⵏ. ⵎⵎⵓⵜⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵜⵏ, ⴼⵜⴰⵏ ⵙ ⴷⴰⵔ ⵕⴱⴱⵉ. ⵜⵖⴰⵎⴰ ⴷ ⵜⴰⵡⵊⴰ ⵓⵔⴳⴰⵣ ⴰ ⵖ ⵙⵓⵍ ⵍⵍⴰⵏ ⵉⵄⵉⵙⴰⵡⵉⵢⵏ. ولادي أنا هادو جوج معاه. ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵉⵏⵓ ⵏⴽⴽⵉ ⵓⵀⵓⵢ, ⴰⵔ ⵙⵡⵓⵔⵉⵏ ⵙ ⵜⵖⵔⴰⴷ ⵏⵏⵙⵏ. ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵉⵏⵓ ⴷ ⵓⵔⴳⴰⵣ ⵉⵏⵓ ⵓⵔ ⴹⴼⴰⵔⵏ ⵜⴰⵄⵉⵙⴰⵡⵉⵜ. باباهم تا هو هكاك. ⴰⵙⵙⴰⵖ ⵍⵃⴹⴰⵕⵉ ⴽⴰ ⴰⴷ ⴰⵖ ⵉⵙⵎⵓⵏ. ⴰⵔⴳⴰⵣ ⵉⵏⵓ ⵉⴳⴰ ⵙ ⵡⴰⵙⵙⴰⵖ ⵄⴱⴷⵍⵇⴰⴷⵔ ⵍⵃⴹⴰⵕⵉ ⴱⵏ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ. ⵢⴰⵜ ⵜⴰⵡⵊⴰ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵏⴳⴰ. جاتهم من عند الله وليدي، جدهم ضيف ربي اللي خلى لهم ديك البركة، بقاو تابعينها. ⵕⴱⴱⵉ ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵉⴼⴽⴰⵏ ⵎⴰⵢⴰⴷ, ⴷ ⴱⴰⴱⴰⵜⵙⵏ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⴰⴷ ⴷ ⵉⴼⵍ ⵍⴱⴰⵕⴰⴽⴰ ⵢⴰⴷ, ⴹⴼⴰⵔⵏ ⵜⵜ ⵏⵜⵏⵉ. داكشي خلى لهم جدهم تبعوها، تبعوها. ⴰⵔⴳⴰⵣ ⴰⴷ ⴷ ⴱⴰⴱⴰⵙ ⴷ ⴳⵯⵎⴰⵙ ⴽⴰ ⵉⴹⴼⴰⵔⵏ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⴰⴷ. ⵎⴰⵛⵛⴰ ⴰⵔⴳⴰⵣ ⵉⵏⵓ ⴷ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏⵏⵙ ⴰⵔ ⵙⵡⵓⵔⵉⵏ ⵙ ⵜⵖⵔⴰⴷ ⵏⵏⵙⵏ. ⵉⵖ ⴷ ⴱⴱⵉⵏ ⴽⵔⴰ ⵛⵛⵉⵏ ⵜ, ⵉⵖ ⵓⵔ ⵉⵍⵍⴰ ⵢⴰⵜ ⴳⴳⴰⵡⵔⵏ. داكشي جدهم ضيف ربي تابعينو وصافي راه. ⴰⵡⴰ ⵀⴰ ⵢⴰⵖ ⵖ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵕⴱⴱⵉ, ⵏⵓⵎⵏ ⵙ ⵕⴱⴱⵉ ⵏⵃⵎⴷ ⴰⵙ ⵜ. وآمنا بالله، حمدنا ربي. حنا تنتقلفتو معاهم باش ما. ⵙ ⵓⵎⵏⵜⵉⵍ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵣⵓⴳ ⵄⴱⴷⵓⵍⵍⴰⵀ ⴼ ⵜⴳⵎⵎⵉ ⵏⵏⵙ ⴷ ⴰⵢⵜ ⴷⴰⵔⵙ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ. ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵎⵓⴷⴷⵓ ⵏⴳⵔ ⵉⴹⵓⵕⴰⵏ ⴷ ⵜⵖⵔⵎⵉⵏ ⴷ ⵉⴳⴰⴷⴰⵣⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⴽⵔ ⵍⵃⵍⵇⵜ, ⵉⵙⵙⴰⵙⴼⵔ ⵉⵎⵓⴹⴰⵏ ⵖ ⵜⴰⵢⵡⴰⵍⵉⵏ ⴷ ⵓⴼⴳⴰⵏ, ⴷ ⴰⴷ ⵉⵙⴽⵔ ⵉⵎⵙⴰⴳⴰⵔⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉ ⵍⵍⵉ ⵔⴰⴷ ⴰⵙ ⵢⴰⵡⵙ ⴰⴷ ⵉⵍⴰ ⴰⴷⴷⵓⵔ ⵖ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⴷⵖⴰⵔⵏ. على سلامتك. كيداير، لاباس عليك؟ شكرا. على سلامتك. بخير. اجعلني. الله يحفظك. وماماك وخوتك؟ بخير، اللهم عليك. كلكم هاني. بخير. بس فيا. بخير خدمتها. ⵉⵣⵓⴳ ⵄⴱⴷⵓⵍⵍⴰⵀ ⴼ ⵜⴳⵎⵎⵉ ⵏⵏⵙ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ, ⵖⴰⵙⵙⴰⴷ ⵀⴰ ⵜ ⵉⴷ ⵢⵓⵔⵔⵉ ⴷ, ⵢⴰⵖ ⵜ ⵓⵎⴰⵔⴳ ⵏ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵜⵎⵖⴰⵔⵜ ⵏⵏⵙ, ⴷ ⵓⴷⵔⴰⵡ ⵏ ⵜⵉⵔⵎⵜ ⴷⵉⵙⵏ ⴷ ⵉⵇⵇⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⵙⴽⵙⴰⵍⵉⵏ ⵖ ⵉⵎⵓⴷⴷⵓⵜⵏ ⵏⵏⵙ. أوا، غادي نعاود لكم واحد بحال هي حجاية، قصة وهي طارية. صلوا على النبي. اللهم صل عليك يا رسول الله. نعاودها لكم. عاودها. وقال لك يا سيدي، هذا واحد الراجل، اش كان؟ كان هو حطاب، كيتسمى الحطاب. ⵣⵓⵏ ⴷ ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵉⵎⵢⴰⵔ ⴰⵔ ⵜ ⵉⵙⴽⴰⵔ ⵖ ⵍⵃⵍⵇⵜ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵇⵇⵉⵙ ⵜⵉⵏⵇⵇⴰⵙ ⵏⵏⵙ ⵙ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵏⴰⵡ ⵉⵜⵜⴰⵎⵥⵏ ⵉⵎⵙⴼⵍⵉⴷⵏ, ⴷ ⴰⵔ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉ ⵓⵎⵍⴰⵏ ⵍⵍⵉ ⵓⵔ ⵉⴼⴼⴰⵍⵏ ⵜⵓⵔⴷⴰ ⵖ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⵉⵏⵉ. كملها مسكين، بقات ديك الجدرة فين تيطيب داك العوين ديالو. ⴰⵔ ⴰⵙ ⵙⵙⴼⵍⵉⴷⵏ ⴰⵢⵜ ⴷⴰⵔⵙ ⵙ ⵓⵏⵣⴳⵓⵎ ⵍⵍⵉⵖ ⴰⵙⵏ ⵉⵙⴽⴰⵔ ⵜⴰⴹⴰⵔⵓⵜ ⵏ ⵓⵔⵛⵓⵇ ⵖ ⵜⴳⵎⵎⵉ ⵍⵍⵉ ⵖ ⴰⵙⵏ ⵉⵙⵜⴰⵡⵏ ⵜⵓⴳⵔⴰⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⵉⵜⵜⵓⵍⵙⵏ. هي اللي بقات. ولادو بحالك هكا، وليداتي دايرين بيا. تنخمم كيفاش، الغابة كملتها، بقات ديك الشجرة بغيت نبداها. خرج لي العفريت، قال لي عطيتك الغابة كلها، هي بقات لك انت هاد الشجرة فين ساكن أنا، هي اللي بقات لك؟ قال لي: ودي عندي الوليدات، راه ما عندي باش نعشيهم، راه ما عندي باش نوكلهم. قال لك: ها الراكب، راه لابد ما تنزل، واللي فوق الما لابد ما يحزل. هادشي اللي كاين. آ المزوق من برا، آش خبارك من لداخل؟ ⵉⴳⴰ ⵓⵄⵉⵙⴰⵡⵉ ⴰⵏⵎⵎⵓⴷⴷⵓ ⵙ ⵜⵖⴰⵔⴰ ⵏⵏⵙ. ⵙ ⵜⵎⵔⵏⵉⵡⵜ ⵏ ⵓⵙⵎⵓⵜⵜⵓⵢ ⵏⵏⵙ ⵏⴳⵔ ⵉⴳⴰⴷⴰⵣⵏ ⴷ ⵉⴹⵓⵕⴰⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰ ⵢⵙⴽⵔ ⵜⵉⵎⵙⵓⵙⵙⴰⵔ, ⵉⵣⵣⵏⵣ ⵉⵙⴰⴼⴰⵔⵏ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵉⴷⵓ ⵜⴰⵡⴰⴷⴰ ⵉⴳⴳⵓⵜⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰ ⵢⵜⵜⵍⵍⵉ ⵙ ⵉⴱⵏⴽⴰⵍⵏ ⴷ ⵎⴰⴷ ⵛⵜⵜⴰⵏ, ⵉⵖ ⴳⴰⵏ ⵉⴳⴹⴰⴹ ⵏⵖⴷ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵉⵎⵓⴷⴰⵔ ⵎⵥⵥⵉⵢⵏⵉⵏ ⵉⵎⵙⵓⴹⴰⴹ ⵏⵖⴷ ⵉⵎⵔⴰⴷⴰⴷⵏ. ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵔⵉ ⵜⴳⵯⵎⵔⵜ ⵏ ⵉⴱⵏⴽⴰⵍⵏ ⵜⴰⵎⴰⵣⵖⵜ ⴷ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⵖ ⵉⴳⵔ ⴰⴷ. ⵙ ⵜⵎⵔⵏⵉⵡⵜ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵏ ⵎⴰ ⵖ ⵜⵜⵣⴷⴰⵖⵏ ⴷ ⵎⴰⵏⵉ ⵖ ⴰ ⵃⴱⴱⵓⵏ, ⵉⵍⵍⴰ ⴼ ⵡⴰⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵜⵏ ⵉⴳⵯⵎⵔ ⴰ ⵢⵙⵙⵏ ⵎⴰⵏⵉⴽ ⵙ ⵔⴰ ⵜⵏ ⵢⴰⵎⵥ, ⴷ ⵎⴰⵏⵉⴽ ⵙ ⵔⴰ ⵢⴹⴼⴰⵕ ⵜⵉⵎⵔⴰⵔⵉⵏ ⵏⵏⵙ, ⴷ ⵉⵍⵍⴰ ⴼⵍⵍⴰⵙ ⴰ ⵢⵙⵙⵏ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⴰⵏⴰⵡⵏ ⵏ ⵉⵍⴳⵎⴰⴹⵏ, ⵡⵉⴷ ⵖ ⵍⵍⴰⵏ ⵉⵔⵉⵔⵏ ⴷ ⵡⵉⴷ ⵖ ⵓⵔ ⵍⵍⴰⵏ. خبرة العيساوي، أول مرة تيمشي تيقبض السم. ⴹⴹⵓⵕⵜ ⵉⵣⵡⴰⵔⵏ ⴷⴰⵔ ⵓⵄⵉⵙⴰⵡⵉ ⵔⴰ ⵢⴰⵎⵥ ⵙⵙⵎⵎ. وتيعرف هاد السم فيه الألوان. ⵉⵇⵇⴰⵏ ⴷ ⴰ ⵢⵙⵙⵏ ⵎⴰⵙ ⵍⵍⴰⵏ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵡⴰⵏⴰⵡⵏ ⵏ ⵉⵍⴳⵎⴰⴹⵏ, ⴰⵛⴽⵓ ⵓⵔ ⴷ ⵖⴰⵔ ⴰⵛⴽⵉⴷ ⵜⴰⵎⵥⵜ ⵉⵍⴳⵎⴰⴹⵏ. ⵉⵍⴳⵎⴰⴹⵏ ⴷⵉⵙ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 70 ⵏ ⵡⴰⵏⴰⵡ. ⴽⵔⴰⵢⴳⴰⵜ ⴰⵏⴰⵡ ⴷ ⵙⵙⵎⵎ ⵍⵍⵉ ⴰⵙ ⵉⴼⴽⴰ ⵕⴱⴱⵉ. كاين بونفاخ. ⵉⵍⵍⴰ ⴱⵓⵏⴼⴼⴰⵅ, ⵉⴳⴰ ⴰⵣⴳⵣⴰⵡ. ⵉⵖ ⴽ ⵉⵇⵇⵙ ⴰⵔ ⵜⵜⴰⴹⵏⵜ. ⵉⵖ ⴽ ⵉⵙⵜⵔ ⵕⴱⴱⵉ ⴰⵔ ⵜⵜⵓⴼⴼⵜ, ⵜⵏⵙⵜ ⵉⵍⵎⵎⴰ ⴷⵉⵏⵏ. سترك الله راه تتنفخ وتتفش. واش فهمتي شنو نقول لك؟ ⵢⵉⵍⵉ ⴱⵓ ⵍⵎⵔⴰⵢⴰⵜ, ⴳⵉⵙ ⴰⵡⵔⴰⵖ ⴷ ⵓⵙⴳⴳⴰⵏ. ⵉⵖ ⴽ ⵉⵇⵇⵙ ⴰⵔ ⵜⵜⴰⴹⵏⵜ, ⵎⴰⵛⵛ ⵏⵜⵜⴰ ⵓⵔ ⴰ ⵉⵏⵇⵇⴰ. ⵎⴰⵛⵛ ⵉⵖ ⵜⵎⴰⵇⵇⴰⵔ ⵜⴰⴱⴰⵢⵜ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵜⵣⵎⵉⵜ ⴰⵔ ⵜⵙⵙⵉⵡⵉⴷ. ⵥⵕ ⴱⵓ ⵙⴽⴽⴰ, ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵏ ⵉⵍⴳⵎⴰⴹⵏ. ⵎⴰⵛⵛ ⵜⴰⴱⵍⵉⵏⴽⴰ, ⵙⵙⵎⵎ ⵍⵍⵉ ⴰⵙ ⵉⴼⴽⴰ ⵕⴱⴱⵉ ⴷ ⵓⵅⵙⴰⵏ ⵏⵏⵙ ⵓⵜⵉⵏ ⵡⵉⵏ ⴱⵓ ⵙⴽⴽⴰ ⴷ ⵡⵉⵏ ⵉⵍⴳⵎⴰⴹⵏ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ, ⴷ ⴰⵔ ⵜⵏⵇⵇⴰ ⵃⵜⵜⴰ بو سكة. كتر من les cobras، كتر من les vipères، كتر من ديك الخرى اللي قلت لك. ⵅⵜⴰⵍⵍⵉ ⵎⵓ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵜⴰⴱⵍⵉⵏⴽⴰ ⵉⵟⵟⴰⴼⵏ ⴰⵙⴽⵉⵡⵏ, ⴰⵔ ⴰⵙ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵉⵚⵃⵕⴰⵡⵉⵢⵏ ⵍⵇⵏⴱⵓⵍⴰ. القنبولة، تيقولوا لها الصحراويين القنبولة، حينت ⴰⵛⴽⵓ ⴰⵔ ⵜⵃⴱⴱⵓ ⴷⴷⵓ ⵓⵎⵍⴰⵍ, ⵜⴼⵍ ⴷ ⵖⴰⵔ ⴰⵙⴽⵉⵡⵏ ⵎⵥⵥⵉⵢⵏⵉⵏ ⵙ ⵓⴼⵍⵍⴰ. مولات القرون، فيها ⵜⵉⵖⵣⵉ ⵏⵏⵙ ⴳⵉⵙ ⵜⴰⵔⴷⴰⵙⵜ ⴷ ⴽⴽⵓⵥ ⵉⴹⵓⴹⴰⵏ, ⴷ ⴰⵔ ⵜⴼⵜⵜⵓ ⴼ ⵜⵙⴳⴰ. بحال هكا يبان لك حتى لاطر ديالهم فين غادي، ولا لاطر غادي طويل، ولا لاطر تيمشي ويجي. هي الزنقة دايرة. ⵜⴰⵖⴰⵔⴰⵙⵜ ⵏⵏⵙ ⵓⵔ ⵜⵜⵢⴰⵙⵙⴰⵏ. ⵉⵖ ⵜⵜ ⵉⴷ ⵜⵥⵕⵉⵜ ⵜⵖⴰⵍⵜ ⵉⵣⴷ ⴰⵄⵔⵇⵛⴰ. مجنبة اللي غادية كذا. سبحان الله العظيم. أي، وانت هنا وليدي. أي، من تما تتشاه. ⵜⵉⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵉⴳⴳⵍ ⵉⵖⵣⵣⵉⴼⵏ, ⵢⵓⴼⴰ ⵄⴱⴷ ⵍⵍⴰⵀ ⵎⴰ ⵙ ⵉⵜⵜⵍⵍⵉ ⵖ ⴷⴷⵓ ⵢⴰⵏ ⵓⵥⵕⵓ ⵏ ⵓⴷⵖⴰⵔ ⴰⴷ, ⴰⴱⵏⴽⴰⵍ ⵎⵓ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⴱⵓ ⵙⴽⴽⴰ, ⵡⴰⵍⵍⵉ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ ⴷ ⵉⵛⵇⵇⴰⵏ ⵖ ⵉⴱⵏⴽⴰⵍⵏ ⵏ ⵉⵥⵥⵍⵎⴹ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. كي غادي نديرو معاك زعما؟ انت كي بغينا نديرو معاك، مسخوط الوالدين؟ ⵙ ⵓⵎⵏⵜⵉⵍ ⵏ ⵜⵉⵔⵎⵉⵜ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵉⴳⵔ ⴰⴷ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⴰⵎⵥ ⵄⴱⴷ ⵍⵍⴰⵀ ⵉⴼⵉⵖⵔ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⵙⵏ ⵙ ⵜⵛⵇⴰⵡⵜ ⵏⵏⵙ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⴳ ⴰⵎⴰⴳⵍⴰⵢ, ⵉⴳ ⴰⵙ ⴰⵎⴰⵏⴰⵣ, ⵉⵙⵎⵓⵜⵜⴳ ⵜ ⴰⴷ ⴷⵉⵙ ⵉⴷⵔⵓ ⵓⵎⵍⴰⵏ. ها يا ولد زبيبة العذراوية. ها هي. ها هي تسالي معايا. ⵜⵉⴳⵉⵔⴰ ⵏ ⵎⴰ ⵢⴼⵔⴳ ⵖ ⵡⴰⵎⵎⴰⵥ ⵏⵏⵙ, ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵓⵏⵏⴰⵣ ⵓⴱⵏⴽⴰⵍ ⵉⴳⵍⵍⵉⵏ, ⵉⵏⵎ ⴰⵎⴷⴷⴰⴽⴽⵍ ⵏⵏⵙ ⵎⵇⵇⴰⵔ ⵓⵔ ⵉⵔⵉ. ⵉⵔⵅⵓ ⵉⵍⵎⵎⴰ ⵓⵙⵉ ⵏⵏⵙ, ⵜⵙⵙⵏⵜⵓ ⵜⵎⵙⴰⴽⵙⴰⵍⵜ ⵏⵏⵙ ⵍⵍⵉ ⵜⵜⴳⵓⵔⵓⵏ ⵙ ⵜⵎⵜⵜⴰⵏⵜ ⵏ ⵉⴼⵉⵖⵔ. إلا عتقك الله راك تعتق، ما عتقك الله راك مشيتي. شوف كي داير. هانا هانا كاع هذاك. نعم، على عينيك من جداتهم، وشوف فيا، شوف فيا. أي، ويشبر فيا أنا. شبر في شعبيتك كاع. بغا يشبر فيا، نلقاها لك. عض فيا وذوق داك اللي يجري. انت تطلق في عباد الله وفي الماعز. هذا راه هو برد الهادي، دقتي منه. هذا راه هو برد الهادي، تدخل تحت الصخر. شكون تيحفظك من السمر؟ داك اللي خلقك مولانا، ولا تيحفظك من الشتا ومن السمر، وعاطيك داك الجلد تتخبى. وهادي شبيرة العمى في الظلمة. واش العمى إلا شبر فيك في الظلمة غادي يطلق منك، ولا لا يطلق منك البصير؟ ⵜⴰⴳⵯⵎⵔⵜ ⵏ ⵉⵎⵓⴷⴰⵔ ⴰⴷ ⴷ ⵓⴽⵔⴰⴹ ⵏⵏⵙⵏ ⴰⵔ ⵜⵜⵎⵜⵜⴰⵜⵏ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵔⵛⵇⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⵉⴳⴰ ⴰⵎⵓⵜⵜⵍ, ⵉⴳⴰ ⴰⵏⴹⴰⵍ ⵉ ⵜⴰⵎⵓⵙ ⴷ ⵓⵏⵣⵔⴰⵢ ⵏ ⵉⵎⵉⵙⵉⵜⵏ. ⴰⵔ ⵎⴰⵏⴰⴳⵓ ⵔⴰⴷ ⵖⴰⵎⴰⵏ ⵉⴱⵍⴰⵏⴽⵉⵡⵏ ⴰⴷ ⴳⴰⵏ ⵉⵏⴰⵖⴰⵏ ⵏ ⵉⵙⵡⵉⵏⴳⵉⵎⵏ ⵉⵎⵙⴳⵓⵔⴰ ⴷ ⵜⵉⵍⵍⴰⵍ ⵜⵓⵣⵣⵉⵔⵉⵏ? ⴷ ⴰⵔ ⵎⴰⵏⴰⴳⵓ ⵔⴰ ⵢⵖⴰⵎⴰ ⵓⴼⴳⴰⵏ ⵙ ⵜⵉⵏⵏⵓⵣⵖⴰ ⵏⵏⵙ ⴷ ⵜⴽⵉⴽⵜ ⵏⵏⵙ ⴰⵔ ⵉⵜⵜⵎⵏⵉⴷ ⵜⴰⵖⵏⴰⵡⵜ ⴰⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵎⵜⵜⴰⵜ ⵉⵎⵉⴽⴽ ⵙ ⵉⵎⵉⴽⴽ? ⵉⵙ ⵓⵔ ⵜⴰ ⵜⵍⴽⵎ ⵜⵉⵣⵉ ⵎⴰ ⵖ ⴰ ⵏⵙⵙⵉⵏⵉⴼ ⵖ ⵓⵙⴰⵢⵙ ⵏ ⵊⴰⵎⵄ ⵍⴼⵏⴰ ⴷ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⵉⵙⵓⵢⴰⵙ ⴷ ⵉⴳⴰⴷⴰⵣⵏ ⵉⵎⵓⴷⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⵍⵍⵉ ⵔⴰ ⵎⵓⵏⵏ ⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵉⴳ ⵏⵏⵙⵏ ⴰⴱⵍⴰ ⵉⵖ ⵣⵔⵉⵏ ⵉⵎⴰⵔ? هاد الزمان تقبح، تساعد مع مواليه. راني نشوف بنادم ونميزو بعقلي، تنصحابو تمارا، وايني غير خطية. تيدخل الجامع في ساعتو يصلي، قوة التسابح والدين ما ظهر لي. راهم تيتعاندو غير في لبوس الكساوي، الجلدة واقفة والجبح راه خاوي. راه سعدات من عندو وليد راه قراه، دخلو للجامع تنجا من عذابو. الله مولانا ردني نولي من طريق الشيطان وما يغر بيا. الله مولانا ما خفاك حالي، الله مولانا بالعفو توافي. سلام والسلام على شفيع العباد، سيدنا محمد هو زين السمية. سيدنا محمد نمشيو مع ركابو. راه مخازنية رسول الله هوما الطلبة، شادين الكتوب، الوجوه تينورو، رامية حورية للطرف زمامو. الله مولانا ما خفاك حالي. قومان شابوا ما تابوا، ولاو تابعين غراض الشيطان. نساو ربنا سبحانه وتركوا الصلاة والعشور مع رمضان. تيصحابوا ما يقبروا، ويصحابوا العمر يدومو طوال. وميزاك ما تغري بيا، راه اللي تابعك راكي محنتيه. ها مولاي عبد القادر، كترات الكذوب وقلالت الإيمان. ها مولاي عبد القادر، والخو في الخو ما يقرا الأمان. هادي فعال الآدمية، من الجار ما بقى، راه بنادم كهان. الله مولانا ردني نولي، يا الله مولانا ما خفاك حالي. سلام والسلام على شفيع تيتخفونسا السيسي.